بلوچی اکیڈمی بلوچی زبان و ادب اور ثقافت کی ترویج اور ترقی کے لیے کوشاں مستند ادارہ ہے، جس کے قیام کی باقاعدہ کوششیں 1998 میں مستونگ کے مقام پر بلوچی زبان و ادب دوستوں نے بلوچی دیوان کے انعقاد سے شروع کیں۔ بعد میں 1961 میں اس ادارے کا باقاعدہ قیام عمل میں لایا گیا۔ بلوچی زبان، ربیدگ، بندپتر و ایندگہ کہ ہرچی لبزانکی، شعری یا ردانکی تہراں، آہانی سرا وہد وہد سرا سیمینار دارگ و برجم کنگ، ورکشاپ کنگ و ہمے ورکشاپانی پژدرا بلوچی زبان ء نبشتہی رہبند ء بابت ء ورکشاپ کنگ و آہانا چاپ کنگ و مہلوک ء دیما آرگ۔ اکیڈمی کا مقصد بلوچی زبان کے ادب، تاریخ اور ہزارہ سال پر محیط ثقافت پر مبنی تحقیقی کوششوں میں تیزی پیدا کرنا اور ایسی کوششوں کو علمی، سائنسی اور فنی تقاضوں سے ہم آہنگ کرنا ہے۔ بلوچی کے مختلف اصناف، شعر و ادب، لغت، ضرب المثال، روایات اور حکایت و دیگر کو محفوظ کرنا اور ان کی اشاعت کا اہتمام کرنا۔ بلوچی زبان کی تصانیف اور شہ پاروں کو دوسری زبانوں اور دوسری زبانوں کے معیاری ادب کو بلوچی میں منتقل کرنا۔ بلوچستان کی تاریخ، جغرافیہ، ثقافت اور زبان و ادب سے متعلق نادر نسخہ جات کو جمع کرنا، شائع کرنا۔ بلوچی لکھائی کے لیے ایک معیاری اور قابل عمل رسم الخط کی تشکیل کرنا۔ بین الاقوامی سطح پر قائم علمی اور ادبی اداروں کے ساتھ اشتراک عمل کو فروغ دینا۔ بلوچی اکیڈمی ء بنیاد ء چہ جہد و کوشست ہمیش انت کہ بلوچی زبان ء تہا انچیں چیزاناں رجانک کنگ و آرگ بہ بیت کہ آ دنیا ء ایندگہ لبزانک، زبان و ربیدگ ء نمائندگی ء شری ء وڑ ء کنگ ء انت۔ پرے خاطر ء بلوچی اکیڈمی رجانک ء سرا سک باز کار کنگ ء انت۔ بلوچی اکیڈمی اپنے قیام سے لے کر اب تک بلوچی زبان و ادب، تاریخ اور ثقافت کے موضوعات پر 500 سے زائد کتابیں شائع کی ہیں، جن کی اشاعت بلوچی، براہوی، اردو، انگلش اور فارسی زبانوں میں کی گئی ہے۔ اکیڈمی کی طرف سے سب سے بڑی اور جامع بلوچی لفظ بلد ڈکشنری چھاپی گئی ہے۔ اکیڈمی ہر سال بلوچستانیت کے نام سے ایک تحقیقی مجلہ شائع کرتی ہے، جس میں محققین اور اسکالرز کے تحقیقی مقالمے چھاپتے ہیں۔ اکیڈمی نے دنیا کی دوسری زبانوں میں چھپنے والی نادر اور نایاب کتابوں کا بلوچی زبان میں ترجمہ کروا کر انہیں کتابی شکل میں شائع کر چکی ہے، تاکہ بلوچوں کو دوسری قوموں کے ادب اور ثقافت کو سمجھنے میں مدد مل سکے۔ اکیڈمی بچوں کی ادب، اینیمیٹڈ فلم کے ذریعے کہانیاں اور نظموں کی تیاری اور کتابوں کی اسکیننگ اور ڈیجیٹل ڈیٹا بیس تیار کر رہی ہے۔ اکیڈمی کے نئے پروجیکٹس میں بلوچستان کی پہلی بلوچی انسائیکلوپیڈیا بلوچستانیکا کی اشاعت و محققین اور طلباء کی رہنمائی کے لیے آن لائن ڈیجیٹل اور ریفرنس لائبریری کا قیام قابل ستائش ہے۔ بلوچی اکیڈمی کا نصب العین۔ بلوچی اکیڈمی بلوچی زبان، ادب، ثقافت، تاریخ و روایات کے فروغ اور ان کے تحفظ اور بلوچستان کی سماجی و معاشرتی ترقی اور اس کی عظمت، اس کی بقا کی جدوجہد میں شریک رہنے کا عہد کرتی ہے۔